Ciao putei, ciao putei. E el nono ve conta, asieme a l'orso che qua me controla, come sempre, d'altra parte. E a fiaba de ancuo a xe il cane e la carne. Mama mia, varda che bel toco de carne che son riusìo a robar ancuo da dispensa, el ga dito el can. E cusì el ga ciapà co a boca e el ga anca badà ben a tegnerla streta fra e masee, e dopo el ga scominsià a meditar dove che el podeva sconderla o magnarse in santa pase. Forse me meto qua, so sto angolo dea cusina, visin al fogo, e me a magno, sito, sito. Ma no, el se ga coreto subito, e se po me vien a coga e a me vede, el minimo che me pol capitar el xe de ciaparme un saco de legnae. E ga fato qualche paso, e sempre tenendo streta, ciò, a carne tra e masee. E ora a porterò nel me canil, là, so a paia. Ma tuti i puisi me rovinaria el pasto, el concluse poi. E no gera gnancora contento dea scelta. Ciò, bisogna che vada un fiantin pi lontan, dove che nesun me posa dar fastidio. Ah, eco, go trovà! El ga esclamà a fine pien de trionfo. Vado de là del fiume, là cusì nesun me pol seguir, parché d'està i fa fredo e no ghe xe sti pigri de omeni che rischiaria de far el bagno e vegnir dentro ne l'acua par coreme drio. E cusì mi vado su l'altra riva e là stago anca tranquilo. Infati, el groso can el se ga incaminà verso el fiume. Faseva un fredo, a giornada gera serena e ghe gera anca un fià de sol. Paido, però no ghe mancava. No gaveva gnanca bisogno de butarse a nuar ne l'acua gelida, parché un picolo e malandato ponteseo el gera fin su a riva de là. E cusì el se ga avià verso el ponte, e quando che el xe zunto a metà, el se ga sporto e el ga vardà zo. "Ma chi xeo queo?" el ga dito fra de se, e el ga visto l'imagine sua riflesa ne l'acua. Posibile che un altro can el gabia avuo a me stesa idea? Opur me sbalio? El ga pensà vedendo che soto de lu ghe gera sempre che altro can cun toco de carne fra i denti. Varda, me par proprio el toco de carne pi grosa de la mia. Infati, a bisteca che se rifleteva ne l'acua a pareva tanto ma tanto pi granda. E se mi ghe a portase via? E se ghe dese el me toco e ghe toria el suo, el cambio saria molto bon par mi. Ciò, dito fato, el ga lasà andar a so carne e el ga slongà el muso par ciapar quea de che altro can. Solo in quel momento el se ga acorto del sbalio che el ga fato. Parché, lungando el muso, el ga visto che anca l'altro can el ga slongà el muso verso de lu par ciapar qualcosa. E el toco de carne che fine che el ga fato? Dove el gera andà? El gera andà a pico ne l'acua del fiume che se o gera portà via. Forse par darghe a qualcun altro can, manco ingordo e goloso. A moral dea favola qua a xea, che chi vol masa, nula stringe, dixe anca el proverbio. Ciao putei, a la prosima.